Titulu: U segretu dô lagnusu. Cchiù nun m'arrabbiu, ci sugnu abituatu. Chidda ca mi canusci megghiu e cchiù d'ogni atra mi voli beni, vi staiu parrannu sempri di me muglieri, ogni matina, schirzannu cu un surrisu, mi ripeti sempri li stissi cosi. Tu si lagnusu finu a diri basta. Povira cu t'anninca, c'è di perdiri la testa. Pi tia, a lagnusia è propriu na virtù. Tu tramutasti in scienza e in stili 'i vita chiddu ca pâ genti è na malatia. U voi capiri c'ha' a cangiari testa? Quannu t'annincu, nun dicu c'ha' a vulari, ma almenu fai finta d'ascutari. Pò essiri ca si sempri stancu quannu ti dicu ca c'è na cosa 'i fari e ca si sempri prontu pi iri a curtigliari? Ascutimi, nun fari a finta ca ti stai murtificannu, u sacciu beni ca c'hai na facci 'i 'ntagghiu. Ora fai a parti dô cani bastuniatu sulu pi farimi sintiri in colpa pirchì ti haiu rimpruviratu. A virità è ca si un lagnusu cronicu, ca si sciarriatu cu tutti li fatichi, pi tia nun fari nenti è fantasia, un donu pi cui tu si sempri gratu a Diu. Iu ci arrispunnu sempri, un pocu frasturnatu: Muglieri mia, nun ti firmari mai all'apparenza, iu sugnu un tipu unicu e speciali, nascìa e vinni ô munnu sulu pi m'arripusari. Però, in compensu, quannu arriva a morti e tutti vannu all'autru munnu pi s'arripusari, iu pi destinu e vuluntà divina haiu a travagghiari. Tû dicu sulu a tia, pirchì è un segretu. Iu sugnu u sostitutu di San Pietru. Quannu iu arrivu in cielu, iddu va in vacanza. Già nni sta terra, luntanu dô Vaticanu, ci prenotai na stanza. Mi raccumannu, muta, mantienumi u segretu. Grazie.